Chyitdap é Wunpong amyu zo wui banshoq bang, ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq. 2022 April 6 nyi Laiza TV mai Zaiwa dang eq walu dang pé lé ngò Lahpai Zau San mai shit kyo é lo ra nghut lhê. Ahkui shit kyo é lo ra walu dang pé gi majan lu dang, Hpakant má phone internet line dum byi bê lu dang, Myen gye gumshem dap pé gye wum dum lo é yanmai Putao mingbyu wui gyuq sang nyi é lu dang pé lé wó gyo yu ra nghut lhê. Wunpong Mingdan Shanglot gye dap KIA masat 2 dap mó, masat 20 dap zung, Danai Ledo hkyô Lawa wà eq Dumbung wà gyoro Hkindu Pa má April 5 nyi 12 hkying 34 minit ahkying Myen gye gumshem dap eq KIA chomhpong gye hpung pé majan dut é hkyô wó sé yu ra. Myen gye gumshem dap Hkalaya 238 gye wum 60 kô bo é gye hpung pé Lawa Lagong wà mai hka pa htoq kong su Hkindu Pa shut wang lu ling lo é yanmai KIA, KPDF chomhpong gye hpung pé lom buq gasat é mai gasat pwe dut lo é hkyô wó sé yu ra. Gasat pwe dut é má Myen gye gumshem dap hkyam shut shi hui é hkyô pé joq luî, Myen gye gumshem dap pé mingbyu nyi é wà yam pé shut myoq mó hká mhaí su buq hang nyi é yanmai, mingbyu pé dam dap hui ra lé gyuq sang nyi é hkyô wó sé yu ra. Haû Myen gye gumshem dap Hkalaya 238 gye wum 60 kô bo é gye hpung pé gi April 4 nyi Myen gye gumshem dap Hkalaya 298 dap mai htoq lo é gye hpung pé nghut mù, Kamaing Shingbum hkyô mai Ledo hkyô shut so ling wun é gye hpung pé nghut é hkyô wó sé yu ra. Hpakant má phone internet line lé April 4 nyi myin ra hkying kô mai Mytel internet line lé dum hpong byi é hkyô mingbyu wui mai wó sé yu ra. Hpakant má byu myo hpyang gi Mytel phone internet line dum wó bê nghut mù, Mytel kat pé wui chung é nghut lhê. Myen gye gumshem dap mai gi yhangmoq matu shut hpaga hkyô razup byi mù dum dom pyam byi ra lé mingbyu pé wú kyi nyi é hkyô Hpakant mingbyu rayuq tai é mai wó sé yu ra. Lai lo bê December hkyap eq January hkyap pé má le Mytel, MPT internet lé hpong byi kat, dum myhi kat anum kut é nghut lhê. Ahkui le se Myen gye gumshem dap mai mingbyu pé ahtoq masing joq joq kut nyi é má za nghut lhê ga Hpakant mingbyu ra-am tai nyi é nghut lhê. Hpakant má gi lai lo bê February 1 nyi má le Myen gye dap pé Myen ming asuya nyi wang ahkang aya lé lu sing pyam byi é htang mai, Myen gye gumshem dap lé a ô shirong he-lik é htoq agó, phone internet line lé lewan é hkyô dum byi ra matu internet line myhi pyam hui é nyi mai byu wum tun chyit é gi ahkui jé shoq nghut é hkyô wó sé yu ra. Putao Sumpyi Yang, Lungsha Yang, Tanja mau shut April hkyap mai Myen gye gumshem dap mai gye wum jat toq lo é hkyô pé yanmai mingbyu pé majan dum dut lo ra lé gyuq sang nyi é hkyô wó sé yu ra. Putao mingbyu pé gi yo sun pé zui sai ra matu he nyi é ahkying gye so ling é hkyô pé dum joq lo é yanmai, majan radam dum dut lo ra lé gyuq sang nyi é hkyô eq Sumpyi Yang wà má Myen gye gumshem dap pé dap zung nyi é hkyô lé Sumpyi Yang wà byu rayuq ahkui lhê su tai ra. Shanhte na sha gaw ndai anhte mare gaw myen hpyen dap mi dung mat sai re ya. Hkahku na nga gaw anhte mung re ya, sha ni mung mi dung ka ai le. Lungsha Yang wà hkaû má le April 2 nyi wà hkaû Myen gye gumshem dap dapma 88 hkaû má gye wum 100 kô gi Hkalup hpung noqkuq jong hpung jowò pé má ahtoq má matsun é yanmai jowò lo yu nyi é hkyô hpung muwun pé shit tai kyo lo é mai wó sé yu ra. Lai lo bê February 1 nyi má le Putao Sumpyi Yang wà awui ayam má Myen gye gumshem dap eq KIA gye hpung pé majan dut lai lo bê yanmai, Sumpyi Yang eq gó tû awui ayam wà byu pé hpang yen wun é má March 22 nyi yhumsing wà shut dum wó tau lo bê hkyô wó sé yu ra. Myitkyina má hpang yen nyi é Putao mingbyu pé le March 31 nyi mai yhumsing wà shut dum wó tau lo bê nghut mù, April lo san mai Myen gye gumshem dap pé gi dung byu mau jowò hkangmó shut gye wum jat, gye so so wun é hkyô pé lé kut nyi é hkyô wó sé yu ra. Chyitdap é Wunpong amyu zo wui ê, Laiza TV mai Zaiwa dang eq walu dang pé lé bat htoq sum nyi eq bat htoq hkyuq nyi myin Jinghpoq dang eq lu dang pé shit kyo htang shit kyo byi nyi zo nghut lhê. Laiza TV lé wum-o byi nyi é chyitdap é Wunpong amyu zo wui banshoq bang, ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq ô.